O niyah a sasalamaen haw i, o niyah ko misanga'ay. O niyah a sakatayal haw i, o niyah ko misadiway. O no niyah a 'orip, o niyah ko mikakawaay. O no niyah a 'orip hatini, awaay to ko tayraay i tarawadaw a mikilim to saka'orip. Hanaw, anini o wawa i, awaay to ko mafana'ay a mikawit to tafokod. Hanaw, anini i, awaay to ko midotocay a mafana' a mikawit a kapah. Kirami, ano ira ko mangalayay a minanam a kapah i, mangalay kako a pasifana'. Kirami, 'aloman ko tayniay a minengneng to tayal no mako a mikawit. Kirami haw i, caay kasapinanaman cangra a mikawit. Hanaw, mangalay kako i, awaay ko rarawraw itini, masinanotay a cecay a mikawit. Ano nikaawa to no mako i, ira ma'araw no wawawawa ko nisanga'an ako a mikawit a tafokod. Ano mikawit tora tafokod haw i, ano awaay ko hadidi, caay ko mamalaheci. O kalodemak haw i, caay ko katalahan ko tayal. O tadamaanay haw i, o piketon no tireng to faloco'. Ano mikawit tora tafokod haw i, iti, o nikasinanot no faloco'. Ano iraira ko micaliraway i tatihi haw, madademak ko kamay. Hanaw, caay ko mamaemin a tayalen. Hanaw, o sowal no mato'asay i, ano mikawit i to tafokod i, sarocoden ko faloco'. Macelem to ko cidal, hatini ko to'as ako. Aya, kina kamay ako, o hacowaay to hakiya ko nikawitan mako. O niyah a sasalamaen haw i, o niyah ko misanga'ay. O niyah a sakatayal haw i, o niyah ko misadiway. O no niyah a 'orip, o niyah ko mikakawaay.